Bondyé pèmèt an jòdi mawdi 14 févriyé 2023 kè nou ka vwè jou-la ouvè. Nou ka di-y mèsi é an ka di zòt osi on bèl bonjou. É si sé pita kè zòt ka konèkté zòt, on bèl bonswa. Nou ka kontinyé lèson 7 la pou yonn adan sé pli piti la, é tit a lèson a jòdi-la sé Jennonm rich la. Jennonm rich la. Matyé 25, vèsé 34, a pa dòt ki pasaj maké la pou nou sa gadé an tèt an nou é ka di nou. Alòs, wa-la ké di séla ki a dwèt a-y, vini zòt, zòt kè Papa an mwen béni, érityé dè wayòm-la ki paré pou zòt, é sa dèpi kréyasyon a latè. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi ankò dè kléré nou pou lèson-lasa, on lèson ki ké rich pou nou. Wi, paskè jistèman i ka palé lè ou sé moun a lajan, ola larichès-la pé mennen nou. Kè nou byen konprann tou sa kè ou kay èspliké nou adan pawòl-la, mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Nou pa konnèt gran zafè si jennonm rich-lasa, apa kè i té jenn é kè i té rich, é kè sété on chèf. I té ka entérésé-y osi a sé biten èspirityèl-la. Sété on boug osi ki té dinamik, ki té tini énèji, sé paskè sé ka kouri kè i vin kontré Jézi. Ou ka vwè sa dan Mak 10, vèsé 17. I té tini laprèsman dè sav plis si lavi-la ki pa tini lafen. Istwa-lasa tèlman enpòtan kè ou ka twouvé rapòté adan sé twa évanjil-la ki tini plan a yo ki prèskè menm jan-la. Matyé 19, vèsé 16 jis vèsé 22, Mak 10, vèsé 17 jis vèsé 22, é Lik 18, vèsé 18 jis vèsé 23. Nou, sala nou kay li la, sé Matyé 19, vèsé 16 a 22. É pozé nou kèsyon-lasa, ka Jézi té vé di lè ou vwè i té ka di, adan Matyé 19, vèsé 21 la, si ou vé divini tèk, vann tou sa kè ou tini, ba sé maléré-la li, é ou ké tini on trézò adan sé syèl-la, apré sa vini é suiv mwen. Alòs nou kay li Matyé 19, vèsé 16 jis vèsé 22. Mi, on nonm vansé é i di Jézi, Mèt, ka mwen dwèt èt fè ki bon pou tini lavi-la ki pa tini lafen? É i réponn li, Poukisa ou ka pozé mwen kèsyon-la si sa ki bon? Tini on sèl ki bon. Si ou vé rantré adan lavi-la, kouté sé lòd-la. Sé kilès-la? i di-y. É Jézi réponn li, Ou péké tchouyé pon moun, ou péké konmèt pon adiltè, ou péké volé pon moun, ou péké manti si pon moun. Manman-w é papa-w kè ou tini lonnè pou yo, é ou ké enmé pwochen a-w kon vou menm. Jennonm-la di-y sa, An fè tou sé biten-lasa, ka manké mwen ankò pou mwen fè? Jézi di, Si ou vé divini tèk, alé, ay vann tou sa kè ou tini, ba sé maléré-la li, é ou ké tini on trézò adan syèl-la, apré sa vini é suiv mwen. Apré kè i tann sé pawòl-lasa, jennonm-la pati tou tris paskè i té tini onlo byen. Jézi pa ka mandé on bon pati adan nou dè vann tou sa kè yo tini é dè ba sé maléré-la lajan-la. Mé lajan-la, sété Bondyé a jennonm-lasa. É byenkè répons a Jézi ka sanm sa kè i té rèd, i té sav kè sété la sèl èspwa a sali-la pou jennonm-la. Bib-la ka di nou kè i pati tris menm paskè i té rich menm. É sa sé on prèv ki ka montré kijan i té ka mò pou lajan a-y. Yo pwopozé-y lavi-la ki pa tini lafen é on plas adan lantouraj a séla ki tou pré Jézi. Vini-w é suiv mwen. Sé menm pawòl-lasa kè Jézi di lè ou vwè i hélé sé 12 disip a-y la. Mé nou pa janmé tann palé dè jennonm-lasa ankò, kon nou enmé di, disparèt pran-y. I té bokanté lavi-la ki pa tini lafen kont sé byen a latè-la. Mi on bokantaj ki térib, non? Mi on tris ègzanp lè ou vé pa suiv gratifikasyon-la pou pli ta, sa nou vwè simenn pasé la. Chwazi kon jennonm-la chwazi la, sé bouré'w fò menm. Paskè kèlkanswa sé richès matéryèl-la kè nou pé tini aprézan, tini on jou nou ké mò. É nou ké tini a fè fas a pèspèktiv a tan-la ki pa tini bout. Pandansitan, tini tèlman moun rich ki ka rann yo kont kè richès a yo pa ba yo lapè-la é lakontantman-la kè yo té èspéré la. Anfèt, adan onlo ka, sé sa ki opozé ki ka sanm sa ki fèt. Onlo istwa ki maké ka montré nou ki mannyè sé moun rich la té an lapenn. Anfèt, sé adan liv a Éklézyas la kè ou ka twouvé yonn adan sé méyè dèskripsyon-la kè yo pa janmen fè dè konmen sé richès-la an yo menm pé désèvwa nou. Adan tout sé lèson-la kè nou pé woté dè sa, sila ki ka konyé fò an lèspri an nou sé, lajan-la pa ka achté ni lapè-la, ni lakontantman-la. Sa sèten, kèlkanswa sila ki té vé sové lavi a'y la, ében, i ké pèd li. Mé kèlkanswa moun-la ki ké pèd lavi a'y la parapòt a mwen é a lévanjil-la, moun-lasa ké sové lavi a'y. É ka sa ké sèvi on nonm dè gannyé tout latè-la si i ka pèd nanm a'y? Ka on nonm pé bay pou péyé nanm a'y? Mak 8, vèsé 35 jis vèsé 37. Ka sa vé di pèd lavi a'y parapòt a lévanjil-la? Sé si kèsyon-lasa kè nou ka fini pou chak moun tini a réfléchi é twouvé répons. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou bèl lèson-lasa, pou richès a'y, pou richès a chak èsplikasyon, mé pou osi pawòl-la ki klè. Fò nou bokanté lajan an nou pou Bondyé. Nou pé pa sèvi dé mèt, nou pé pa sèvi Bondyé é Mamon. Ou ké hayi lonn é ou ké enmé lòt-la. É nou ké twouvé nou kon jennonm rich la. É i pati an lapenn. É i té tini onlo lajan, paskè lajan-la pa ka achté ni lapè-la, ni lakontantman. É ou pé pa achté syèl-la nonplis èvè'y. Bondyé, kouté sa byen, Bondyé ka krédité nou dè syèl-la, mé i pa ka vann li. Si an tèt a'w, ou ka vwè ékri an gwo karaktè an syèl-la, krédi mò, sé péchè-la tchouyé'y, ou ké di'w, pa tini pon chans pou mwen, ében non, woté sa an tèt a'w. Menm si nou menm ka tchouyé nou, toujou tini èspwa kè nou sové. Fò nou chanjé. Fò nou ba Bondyé prèmyé plas-la. É konsa ké tini plas osi pou pwochen an nou. É nou ké aji an bon disip. Nou ké maché si tras a Jézi. Nou ké éfasé nou é a pa pou nou pèd nou, mé pou kè nou touvé nou an Jézi Kris. Woulo bravo, bravo pou Jézi Kris ki ay préparé pou nou an plas pou kè la kè i yé, kè nou yé osi. Kè nou pa janmen oubliyé pwomès-lasa. Kè nou pa pasé akoté a pwomès-lasa ki ka pwomèt nou kè nou pé ké tini fòs si koté ankò. Mé fò kè nou koté dwèt a Bondyé. Kè nou di nou kè nou vé pa touvé nou pon dòt koté ki la. Wi, Papa, koté a'w an vé touvé mwen, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.